La neuit dla Befana. Për coj tre savi ch'a l'avìo ancaminà col viagi, a l'era bel fé ten-e la stra giusta a la neuit, quand che le stèile a sberlusìo ciàire e la coa dla comëtta a l'era pì luminosa dla lun-a. Ma quand ch'a l'era dì, a dovìo fermesse a speté, opura ciamé a quaidun dël pòst ch'a-j disèissa da che part andé, përchè la luce dël sol a-j stërmava la stèila. Col dì peui, a-i era n'aria così fin-a. Le montagne, le piante, tuti ij contorn a smijavo scontornà con lë scopel. Ël cel a l'era luminos ch'a sbalucava e la comëtta a l'era sparìa. A j'ero an viagi ormai da vàire sman-e e a pensavo d'esse bele rivà. Parèj, un pò për la pressa, un pò për la strachità, un pò për la stofia, a ancaminavo un pòch a friciolé e ij nerv a j'ero lì, pen-a sot pel, ch'a vorìo sauté fòra. E adess? I l'oma da andé da sì o da là? Còsa i na sai mi? It ses ti ël setmin, nò? Për mi a venta andé da là, vers tramont. Ma che tramont? S'it l'has ël sol drit an sla biòca, coma ch'it fase a dì andoa ch'a l'é tramont? Tramont a l'é lagiù, i lo sai. Ij mè studi... Ma va an parpaja ti e ij tò studi! A na sa motobin ëd pì ël mè gamel. A mi m'asmija pì convenient andé për da sì. Da là a l'é mach pien ëd pere, giàira e rocass. S'it l'avìe paura dë sgrafignete j'ajassin, it l'avìe mach da stetne coacià a ca toa. It ses ti ch'it dovrìe mai bogé da tò pais, ch'it l'has nen ël mìnim sens ëd l'orientament. Sent mach che ròba! Che s'it scotoma ti, i foma la fin dij beu ant la melia. A l'é nen vera, la stra giusta a l'é cola là. E alora ti va da là, mi për mè cont i vado da sì. I dovoma andé a drita. Nò, a venta segue la valada. Speté un moment, a-i é na casòta lagiù. I podrìo prové a ciamé. I l'hai nen da manca 'd gnun, mi. Beh, për lòn ch'a costa, as peul prové, nò? E va bin, provoma. Ma it parle ti, neh? Mi veuj nen savèjne niente. E parèj a son ancaminasse vers col ciabòt sperdù an mes a la vàuda. Davzin a l'uss a-i era na veja patìa e rupìa, tuta ciapà a ramassé. La soa vesta a l'era na sòrta 'd sach, voit e maunèt, gropà a la vita con un cordon. Sot al caplass strafognà ch'a l'avìa an testa, a spontava na canapia smòrta coma në strass, contornà da 'd cavèj ch'a smijavo na pugnà 'd paja grisa. Cerea cola vejòta, a l'ha dije un dij pelegrin. Vejòta a sarà magara toa mare madòna, falabrach, a l'ha risponduje la vejassa, aussand la ramassa con ghignon. Peui a l'ha scracià për tèra e, sempre guardand ëd brut, a l'ha torna ancaminà a ramassé. Ch'a më scusa, madamin, a l'ha alora ciamaje l'àut dij foresté, a l'ha pa vist dle vòlte, an ëste neuit passà, brilé ant ël cel na gròssa stèila? E chila, desdeuita: Tute le stèile a brilo ant ël cel a la neuit, grande o cite ch'a sio. Sì, ma costa sì a l'é motobin diversa, a l'ha dije ël ters. A l'é gròssa, n'afé straordinari, pì luminosa dla lun-a, con na longa coa d'argent. Ah, la comëtta! Pròpi an ponta 'd cola montagna, a l'ha risponduje cola veja, mostrandje ël brich con ël mani dla ramassa. Peui, dòp avèje mostrà con na ghignada l'ùnich dent ch'a-j restava: Përchè? I veule pa andé su a pijela? I veule pa ciufije l'argent dla coa, neh? Le stèile a son pendùe motobin pì an su dle ponte dle montagne, lo seve? La ghignada 'd cola masca a fasìa vnì ij frisson. La comëtta a l'é mach un segn. Ij nòstri studi, ij cont ch'i l'oma fàit guardand ël moviment dle stèile e ij lìber antich, tuti an diso che pròpi ant ël pòst andoa ch'as ferma tute le neuit la stèila a l'é naje un cit. E noi a col cit i voroma porteje sossì. E an parland a durbìa le borse tacà ai gamèj, mostrandje na caria 'd monede, profum e euli pressios. Pòrca schifa d'un bòja fàuss! E chi ch'a l'é col cit për meritesse tuta sta ròba? A l'ha ciamaje, guardand galupa tut col foson. Beh, i lo soma nen con precision, ma a smija ch'a sarà destinà a un grand avnì. Magara a duvrà diventé un gran re. Ma feme nen rije, ròbe ch'a van bin për ij fagnan. I soma nen ëd fagnan, le stèile a parlo ciàir. Ansi, se a m'ascota mi, a farìa mej a pijé lòn ch'a l'ha 'd pì bel e vnì con noi a soagné cola masnà. No, feme nen rije, la ròba pì pressiosa ch'i l'hai a l'é sta ramassa, e i l'hai nen temp da perde mi dapress a le stèile. Via, rassa 'd falabrach, andé mach via con sti gamèj ch'a spusso pes ëd le crave. E con na gramissia fòravìa a l'ha torna mostraje ël mani dla ramassa. Scoté, cara sgnora, s'i 'n deve na man a trové la stra giusta, dontrè 'd coste pere a podrìo diventé vòstre, a l'ha dije un dij foresté, mostrandje na manà 'd giòje, con j'àutri doi ch'a lo guardavo stòrt. Sossì a l'ha calmà completament la veja, ch'a l'ha slargà un gròss soris e a l'ha dije tuta dossa: Beh, se i la butoma an sa manera, as capiss che mi la stra ch'a pòrta da dlà dla montagna i lo conòsso da bin, neh? Për na mesa, disoma, për na dosen-a 'd cole pere e 'dcò cola borsëttin-a 'd monede, i podrìa acompagneve për un bel tòch. Ij tre pelegrin a l'han questionà un pò tra 'd lor, peui, vist ch'a riessìo nen a trové 'd mej da fé, a l'han acetà e a son ancaminasse vers la montagna, guidà da cola strìa. Rivà an sla crësta dël còl, a l'era bele l'ambrun, e la stèila a l'era torna là, àuta ant ël cel, pì lusenta che mai. Ij viagiator a podìo andé sicur për la stra giusta sensa problema. Vnì con noi, madama, i soma bele rivà, i podreve vëdde con ij vòstri euj. Ma gnanca për seugn, a-i mancava la masnà. I 'm na torno bele a ca mia, prima ch'a-i cala la lun-a e ch'a fasa scur ëd pianta. Pitòst, tiré fòra ij fre. A l'é pijasse ël sò cit tesòr e a l'é tornass-ne andaré, sensa gnanca dije s-ciòpa, mentre ij tre foresté a calavo da dlà dle colin-e. Pen-a fàit doi pass, la veja a l'é girasse ancora na vòlta a guardé la comëtta. Na luce dròla a rivava dal fond dla valada, come se un falò straordinari a stèissa brusand tute le ca 'd Betlem, ël paisòt daré dla boscaja, lagiù an bass. Alora a l'é montà su, vers la ponta dla colin-a, për guardé mej. Pen-a ch'a l'é riessùa a vëdde dla pian-a, a l'é restà frapà. La comëtta, con la luce dla soa testa, a anluminava un ciabòt pen-a fòra dal pais come s'a fussa di, e në strop d'angiolèt a svolava a mes'aria an cantand: Glòria a Nosgnor lassù ant ël cel, pas a tuta la gent dla tèra. A sarà për l'emossion ëd cola vision, o për la fatiga ëd fé cola rampa, o magara mach përchè ch'a l'era rivà soa ora, ël sò cheur, già sech e rupì, a l'é chërpasse. Na cotlà a l'ha passaje lë stòmi e a l'ha fala robaté për tèra, dasandje ël gir a la borsëtta e spatarand tute le monede e le pere pressiose ch'a l'avìo daje coj foresté. Nen adess, pòrca 'd na miseria! A l'ha braià con l'ùltima stissa 'd rabia ch'a-j restava andrinta. Un cit angiolèt, ch'a smijava ch'a l'avèissa sentù col crij, a l'é girasse, a l'é slontanasse da j'àutri e a l'ha svolatà fin-a a tacà a chila, fermandse pròpi lì, andoa ch'a podìa quasi tochelo. Lë squars dël cheur dla veja as durbìa sempre 'd pì, e da lì a surtìo pian pian tute le soe gramissie, le soe malfàite, le soe dëspresie. Na lacrima a l'é finalment surtìa da n'euj, a l'ha rigà la pel rupìa e a l'é cascà për tèra, an mes a le monede. Da vàire ani ch'a piorava pì nen, già, da quandi cola maledeta freu a l'avìa portaje via ël sò cit masnajòt, ël sò bel fiolotin. Da antlora a l'avìa serà ël cheur e la pòrta 'd ca a tut ël mond. A l'ha guardà le monede che ant l'erba sëcca a brilavo a la luce dla stèila. A l'ha guardà ancora na vòlta col angiolèt lì tacà. Ma ti, mi it conòsso, angioleto, a vorìa dì, ma le paròle a surtìo nen, a restavo gropà ant la gola. Col angiolèt a l'ha nen parlà, ma a l'ha soriduje pien ëd tenrëssa. Na vos cita cita e dossa dossa a l'ha dije pian ant l'orija: «I son mi, mama.» Da l'euj ëd l'àngel a l'é destacasse na stissa e a l'é andàita a mës-cesse con l'àutra për tèra. E pròpi an col moment a l'é suceduje ël miràcol. Cola fomna a l'é sentusse guarìa, a l'é alvasse legera come l'aria, a l'ha cujì le monede e ansema al sò angiolèt a l'é volà fin-a al vilagi, për eufre la soa cita richëssa al citin ëd Betlem. E parèj, fin da col temp lontan, ant la neuit che ël Bambin as manifesta da òmo e da Dé ai savant, rivà da chissà andoa, an rapresentansa ëd tute le gent dla tèra, la veja mama a pòrta ij sò regaj ai cit dël mond. A basta ch'a sio brau come d'angiolèt.